እገኒ ለከ እግዚኦ በኵሉ ልብየ ወእነግር ኵሎ ስብሐቲከ። እትፌሣሕ ወእትሐሠይ ብከ ወእዜምር ለስምከ ልዑል። ሶበ ገብኡ ጸላእትየ ድኅሬሆሙ ይድወዩ ወይትሐጐሉ እምቅድመ ገጽከ። እስመ ገበርከ ሊተ ፍትሕየ ወበቀልየ ወነበርከ ዲበ መንበርከ መኰንነ ጽድቅ። ገሠጽኮሙ ለአሕዛብ ወተሐጕሉ ረሲዓን ወደምሰስከ ስሞሙ ለዓለመ ዓለም። ፀርሰ ተገምሩ በኵናት ለዝሉፉ ወአህጉሪሆሙኒ ነሠትከ ወትስዕር ዝክሮሙ ኅቡረ። እግዚአብሔርሰ ይነብር ለዓለም። አስተዳለወ መንበሮ ለኰንኖ ወውእቱ ይኴንና ለዓለም በጽድቅ ወይኴንኖሙ ለአሕዛብ በርትዕ። ወኮኖሙ እግዚአብሔር ምስካዮሙ ለነዳያን ወረዳኢሆሙ ውእቱ በጊዜ ምንዳቤሆሙ። ወይትዌከሉ ብከ ኵሎሙ እለ ያፈቅሩ ስመከ እስመ ኢተኀድጎሙ ለእለ የኀሡከ እግዚኦ። ዘምሩ ለእግዚአብሔር ዘየኀድር ውስተ ጽዮን። ወንግርዎሙ አሕዛብ ምግባሮ። እስመ ተዘከረ ዘይትኀሠሥ ደሞሙ ወኢረስዐ አውያቶሙ ለነዳያን። ተሣሀለኒ ወርኢ ዘከመ ያሐሙኒ ጸላእትየ ዘያሌዕለኒ እምአናቅጸ ሞት ከመ እንግር ኵሎ ስብሐቲሁ በአናቅጺሃ ለወለተ ጽዮን ወንትፌሣሕ በአድኅኖትከ። ጠግዑ አሕዛብ በጌጋዮሙ ዘገብሩ ወበይእቲ መሥገርት እንተ ኀብኡ ተሠግረ እግሮሙ። የአምር እግዚአብሔር ገቢረ ፍትሕ ወበግብረ እደዊሁ ተሠግረ ኃጥእ። ይግብኡ ኃጥኣን ውስተ ሲኦል ወኵሎሙ አሕዛብ እለ ይረስዕዎ ለእግዚአብሔር። እስመ አኮ ለዝሉፉ ዘይትረሳዕ ነዳይ ወኢየሐጕሉ ትዕግሥቶሙ ነዳያን ለዓለም። ተንሥእ እግዚኦ ወኢይጽናዕ እጓለ እመሕያው ወይትኰነኑ አሕዛብ ቅድሜከ። ሢም እግዚኦ መምህረ ሕግ ላዕሌሆሙ። ወያእምሩ አሕዛብ ከመ እጓለ እመሕያው እሙንቱ። ለምንት እግዚኦ ቆምከ እምርሑቅ ወትትዔወር በጊዜ ምንዳቤየ። በትዕቢቱ ለኃጥእ ይውዒ ነዳይ ወይሠገሩ በውዴቶሙ እንተ ሐለዩ። እስመ ይትዌደስ ኃጥእ በፍትወተ ነፍሱ ወዐማፂኒ ይትባረክ። ወሐኮ ኃጥእ ለእግዚአብሔር ወኢይትኀሠሦ በከመ ብዝኀ መዐቱ። ወአልቦ እግዚአብሔር በቅድሜሁ። ወርኩስ ኵሉ ፍናዊሁ ወንሡት ኵነኔከ ቅድሜሁ ወይቀንዮሙ ለኵሎሙ ጸላእቱ። ወይብል በልቡ ኢይትሀወክ ለትውልደ ትውልድ። ምሉእ አፉሁ መርገመ ወጽልሑተ ታሕተ ልሳኑ ጻማ ወሕማም። ይጸንሕ ወይንዑ ምስለ ብዑላን ከመ ይቅትሎ ለንጹሕ በጽሚት ወአዕይንቲሁኒ ኀበ ነዳይ ያስተሐይጻ። ይጸንሕ ወይትኀባእ ከመ አንበሳ ውስተ ግብ ይጸንሕ ከመ ይምስጦ ለነዳይ። ይመስጦ ለነዳይ ወይስሕቦ ወያኀስሮ በመሥገርቱ። ይትቀጻዕ ወይወድቅ ሶበ ቀነዮ ለነዳይ። ወይብል በልቡ ይረስዐኒ እግዚአብሔር ወሜጠ ገጾ ከመ ኢይርአይ ለግሙራ። ተንሥእ እግዚኦ አምላኪየ ወትትለዐል እዴከ ወኢትርስዖሙ ለነዳያን። በእንተ ምንት አምዕዖ ኃጥእ ለእግዚአብሔር። እስመ ይብል በልቡ ኢይትኀሠሠኒ። ትሬኢኑ ከመ ለሊከ ትኔጽር ጻማ ወመዐተ ወከመ ትመጥዎ ውስተ እዴከ። ላዕሌከኑ እንከ ተገድፈ ነዳይ ወአንተኑ ረዳኢሁ ለእጓለ ማውታ። ቀጥቅጥ መዝራዕቶ ለኃጥእ ወለእኩይ ወትትኀሠሥ ኃጢአቱ በእንቲአሁ ወኢትትረከብ። ይነግሥ እግዚአብሔር ለዓለመ ዓለም። ወይትሐጐሉ አሕዛብ እምድር። ፍትወቶሙ ለነዳያን ሰምዐ እግዚአብሔር ወሕሊና ልቡኒ አጽምአት እዝኑ። ፍትሑ ለነዳይ ወለእጓለ ማውታ ከመ ኢይድግሙ እንከ እጓለ እመሕያው አዕብዮ አፉሆሙ በዲበ ምድር። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም።